มีอย่างละต้นสองต้นพอได้กินน่ะนะ ประสานกันเข้าไปนี่ละ พอปลูกได้ก็ปลูกไว้ถ้ากินไปเรื่อยๆ ไป แต่ว่ามันไปไสบ่ได้แล้ว บั้นปลายของวัยเกษียณแล้ว มันเฮ็ดจั่งใดล่ะ ต้องหาหลบมาหาธรรมชาติอยู่เอา ทางใต้มันก็แซมไม้ที่มันสิกินได้ง่ายๆ เห็นบ่ มันออกดอกออกหยังไปแล้ว เขือเทศก็ได้ เฮาก็ได้อันหนึ่งแล้วก็ได้อันหนึ่งแล้ว คันปลูกอย่างเดียวก็บ่ทนแมงเด้ แต่คันปลูกหลายๆ อย่างสมกันนี่แมงมันก็สิงงไปคือกันล่ะ สิกินบ่ได้ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวน้องในช่องกบป๋าพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวน้องก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งแปลงครับผม เพราะเพิ่นสิเฮ็ดผสมผสานนะครับเนาะ พิกัดแปลงนี่ก็อยู่บ้านผักบุ้งนะครับเด้อ ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวน้องก็สิพาพี่น้องไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นนะครับเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่อยู่ในพื้นที่ของเพิ่นครับผม ไปกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวน้องก็สิพาพี่น้องไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นนะครับเนาะ นี่ครับ คุณพ่อครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับผม พ่อชื่อพ่อหยังนอ พ่อวุฒิศรี เกตศรีครับ ครับผม อยู่บ้านผักบุ้งนี่ละ ครับ พื้นที่ของพ่อนี่ประมาณจักไร่ครับพ่อ อยู่นี่เฮาเฮ็ด พื้นที่อยู่นี่ประมาณ 2 ไร่ 2 ไร่นี่ละ จากพุ้นลงไปหา นั่นก็ประมาณ 2 ไร่ เหลือจากนั้นก็ไว้เฮ็ดนาข้าว แบ่งเฮ็ดนานำ เออ แบ่งเฮ็ดนา แบ่งเฮ็ดสวน ปลูกไม้พืชทางนี้ ทางพุ้นก็ปลูกผัก ปลูกหยังไว้ ถ้าเป็นพืชล้มลุกนะหมู่นั้น คือเฮาเฮ็ดเป็นสองฝั่ง เออ เป็นสองฝั่ง ฝั่งนี้สิปลูกไม้ยืนต้นไว้ ครับ อ๋อ ฝั่งนั้นก็สิปลูกผักปลูกหญ้าไว้ถ้ากิน ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนยามนั้นนะ เออ เฮาก็จะเฮ็ดให้มีสองวัก สองโซน เออ สองวัก คือหม่องอยู่ก็ให้มันอยู่นี่ ครับผม แต่ว่าทางนี้ก็ให้มันเป็นป่าแบบเม็ดไม้ยืนต้น เป็นบักกล้วย บักหยังสารพัดละ ไปปลูกของกินได้ คือหมากไม้ บักม่วง บักมี่ หมู่นี่ล่ะ ครับผม โซนที่นี่ก็คือเป็นโซนเริ่มเป็นป่าแล้ว แม่น ครับผม แต่กี้มันก็บ่ทันใหญ่ บาดนี้มันก็สิเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว ปีสองปีมานี่ ครับ โอ้ ทีแรกนี่พ่อเฮ็ดฝั่งนี้ก่อน แม่น เริ่มแรกของเฮา เออ เริ่มแรกมันก็ฝั่งนี่ล่ะ เป็นเฮ็ดสวนก่อน บาดนี้ เอ้ย บ่มีไม้ บ่มีกล้วย บ่มีหยังเนาะ บ่มีหมากไม้สิกิน แล้วก็เลยคิดใหม่บาด ก็คิดว่าทางนี้มันเป็นโซนไม้ ฝั่งนี้เป็นโซนไม้ ก็ลงไปเฮ็ดทางพุ้นบาด เฮ็ดสวนกิน เป็นผัก เป็นหยังหั้นนะ ทีแรกก็เป็นสวนเฮาอยู่นี่ล่ะ เออ ทีแรกก็เฮ็ดสวนผัก สวนหยังอยู่นี่ล่ะ ฝั่งนี้ล่ะ ครับผม บาดนี้ก็เลยคิดใหม่ว่ามันบ่มีไม้กิน บ่มีหมากกินน่ะนะ บ่มีผลไม้ให้เฮาได้กิน แม่น แม่น บ่มีผลไม้ก็เลยเอามะพร้าว บักม่วง กับบักกล้วย บักหยังนี่ล่ะ มาลงไว้บาด ให้มันมีอย่างละต้นสองต้นพอได้กินน่ะนะ ก็เลยเฮ็ดใหม่บาด ก็เลยย้ายไปทางพุ้น ฝั่งนั้นบาด กลายเป็นหม่องเฮือนเฮาอยู่หม่องกลาง เออ ก็คือว่าให้หม่องเฮือนนี่มันอยู่กลาง ครับผม หม่องอยู่นี่ก็ไปพุ้นก็ลงไปพุ้นก็จั่งไปปลูกผักปลูกหญ้ากิน เป็นที่อยู่อาศัยตัวนี้ ครับ เบิ่งนี่ โอ้ เถียงนาน้อยนี่ เวะ นอนเว็นเบิดมื้อเด้นี่เนาะพ่อเนาะ คันแดดก็หลบนั่นละ โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศดีเด้อครับเด้อ แต่ว่ามันแดดๆ ก็หลบเข้าห้องกระท่อมนั่นละ พอได้พักผ่อนตอนเที่ยง ตอนกลางเว็น บักม่วงเฮาก็ดกเลย เออ บักม่วงก็เริ่ม ปีนี้เริ่มดกอยู่ ครับ โอ้ นี่ก็คือ ก็บ่จักคือ ครัวเฮาก็เฮ็ดแบบบ้านๆ ตัวพ่อ เออ ตัวนี้มันครัวนอก โอ้ ครัวนอก เออ ครัวนอก เวลาแล้งก็เฮ็ดกินอยู่แถวนี้ โอ้ นี่มันคือหม่องอาบน้ำเลย เออ ตัวนี้อาบน้ำนอก โอ้ นี่พี่น้องหม่องอาบน้ำนอก แบบอยากได้บรรยากาศแบบ เออ อยากได้แบบว่าคันมันทีหนาวๆ แน่ก็หลบแดดมาใส่นี่ เอาหม่องนี้เลย เออ อาบธรรมชาติอยู่นี่ ธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ เออ ใต้ร่มม่วง เออ ม่วง บักม่วงก็เต็มต้นอยู่พี่น้อง เออ ย่างมานี่ก็ต้นส้มม่วงบ่พ่อ ส้มม่วง ส้มม่วง โอ้ย ใกล้ครัวเฮาเลย ว่าจะใกล้ๆ นี่ละ จะเก็บกินง่าย โอ้ เก็บใส่แกงใส่หยังนี่ละ ต้นนี้ก็คือเฮาซื้อมาปลูกบ่ เฮาเลย แม่น เกิดเอง แม่น แม่น ซื้อเขาเจ้ามาปลูกไว้ คืออยากให้เก็บอยู่ใกล้มือเฮาเลย แม่น แม่น โอ้ เข้าท่า นี่ บักม่วง บักนี่ละ สมประสานกันเข้าไปนี่ละ พอปลูกได้ก็ปลูกไว้ถ้ากินไปเรื่อยๆ ไป ครับ โอ้ นี่แหละพ่อ ผมมักแบบครัวแบบบ้านๆ จังซี่ เออ ครัวบ้าน โอ้ น้ำนั่นบ่แม่นน้ำมันก็ไหลหลอดไปนี่ แม่น แม่น หน้าน้ำนี่ ฝนนี่ เออ หน้าฝน ซุ่นนั่นลงใส่พี้ โอ้ สอด ลงไปท่อพุ้น ลงใส่คันนา โอ้ บรรยากาศดีคือเด้พี่น้อง คือเทิงๆ นั่นสิลงมาท่อนั่นนะ ให้มันไหลลงท่อนั่น ท่อน่ะก็ส่งลงพุ้น ไปหาท่อใหญ่ส่งลงคันนาพุ้นล่ะ ลงคันนาเฮาเลย เออ วางนี่มันก็สิไหลลงพุ้นเบิด จังซี่นะ น้ำสิบ่ขังอยู่แถวนี้ ครับผม คือให้มันลงไปพุ้นเลย ยามฝน พ่อได้เข้าบ้านจักเทื่อบ่บาด ครับ ไปเป็นบางเวลา คันมีธุระก็ไปอยู่ แต่ว่าส่วนมากก็อยู่พี้ล่ะบ่ ส่วนมากก็อยู่นี่ล่ะ เพราะว่าอยู่บ้านคู่มื้อมันบ่มีผู้อยู่นั่นนะ บ่คือแต่กี้ ครับผม คันแต่กี้นั่นมันพออยู่อยู่ เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่ติดโควิดว่าหั่นนะ มันก็พออยู่อยู่ บัดติดโควิดมันเลยแยกย้ายกันไปเด้บาด โอ้ ช่วงนั้นโควิดก็คือ โควิด พักไผพักมันเลย ก็ได้หลบมาอยู่นี่ ก็เลยอยู่นี่ตลอดบาด ตั้งแต่โควิดเฮาก็มาเฮ็ดสร้างอยู่นี่ เฮ็ดอยู่นี่เลย บ่ได้เข้าไปบ้าน ไปบ้านก็บ่มีผู้ใดสิอยู่ได้ล่ะ บ่นั่งคุยกันคือแต่กี้ ครับ บ่คือแต่ก่อนนี่เนาะ บาดนี่เด็กน้อยคู่มื้อนี่เขาเจ้าก็ออกขยายมา คือว่ามาอยู่นี่แล้ว ทีแรกมันบ่มีผู้ใดมาดอก เลยหลบมาอยู่นี่ก่อน บาดมันสิได้ปลูกของกิน ปลูกหยังหั่นนะ อยู่บ้านพื้นที่มันก็บ่มี ก็มีแต่บ้านแต่ที่ย่อเฮือน บาดนี่สิผักหญ้าขางอุ่นจังซี่ มันก็บ่มีหม่องปลูกเนาะ นี่ครับ ก็เลยออกใหม่ บาดออกความคิดใหม่ว่ามันไปไสบ่ได้แล้ว บั้นปลายของวัยเกษียณแล้ว มันเฮ็ดจั่งใดล่ะ ต้องหาหลบมาหาธรรมชาติอยู่เอา เฮ็ดเป็นโพนไว้เลยตัวนี้พ่อ เออ ตัวนี้ก็บ่ให้มันต่ำ ให้มันสูง พอได้ปลูกอันนั้นอันนี้กินนำนั่นนะ ผัก เออ มีเบิดเลย มีสะไล เออ ตัวนี้ก็กำลังนี่ละ อันสิแซมอันนี้ลงไปอีก บักมี่ ซื้อมามื้อนั้น โอ้ ให้มีต้นมี่ เออ ก็ว่าไว้นำ หมู่นี่มัน บ่อนนี่ก็สิให้มันมีต้นมี่นี่ขึ้นมา ครับ หมู่นี่ก็เฮ็ดไว้ถ้าไปเป็นอันหมากไม้หมากตอก ไว้ถ้ากิน โซนนี่ก็คือเข้าโซนสวนเฮาแล้ว โซนสวน พ่อครับ นี่หมากหยังนี่พ่อ คือหน่วยใหญ่คักแท้นี่ ตัวนี้เขาเอิ้นหมากโตนนั่นละ บ่ หมากน้ำหมากโตนนั่นละ เอา มันคือใหญ่แท้พ่อบาด หน่วยปล่อยไว้มันใหญ่ มันใหญ่เลยเด้ โอ้ ครับ เออ ตรงนี้เฮากินได้บ่ บ่แล้ว มันแก่แล้ว แก่แล้ว เออ รุ่นนี้กินได้ก็ส่ำนี้ โอ้ รุ่นนี้คือเอาไป รุ่นนี้ไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์ เฮ็ดพันธุ์เพิ่น เออ โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง รุ่นนี้มาบาดนี้ก็แก่แล้ว ก็ไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์มัน ไว้แต่เอาในเพิ่น เออ แล้วก็เอาไว้ถ้าปลูกปีหน้า ปลูกไปหน้าไปเรื่อยๆ ครับ ลางเทื่อก็มีหมู่ก็มาเอาไปนำ ก็เขาเจ้าถือว่ามีหม่องปลูกจั่งซี้ เขาเจ้าก็มาเอาพันธุ์ไปนำ ครับผม พ่อได้เห็นของเฮาแล้ว อู้ หน่วยใหญ่มาก เออ แบ่งปันกัน เขาเจ้า ก็แบ่งปันมาขอไป บักแตง ครับ บักน้ำนี่ บักอือนี่ เขาเจ้านี่ บางหันบักอือหลายแหม โอ้ ครับ มาช่วงนั้นคงสิได้บักอือเป็นกะทิ ว่านี่ เขาเจ้าก็มา พอแต่แก่แล้ว เขาเจ้าก็มาเอาเลยเด้บาด ผู้ละ 200 300 เขา ครับผม 200 300 เงินเนาะ มันก็บ่พอค่าดอก บักอือประมาณอยู่ประมาณ 250 หน่วย โอ้ บักอือน่ะ ว่าแต่ปลูกไว้ อ้อม บ่ยาก โพนเลย เออ ครับ พอแต่แก่เท่านั้นเขาเจ้าก็สั่งให้มาเอาไป แล้วก็ลางคนเขาเจ้าก็ขี่รถมาเอาจั่งซี้ล่ะ เนี่ยมันฮู้แล้ว มันก็เข้าไปขายรอบหนึ่งเขาก็ฮู้แล้วล่ะ ครับ ว่าบักอือแก่แล้ว เอา ทีแรกนี่พ่อปลูกสวนเฮ็ดผักนี่ พ่อคิดบ่ว่าเฮาสิไปขายทางใด พ่อ ทีแรกเฮานี่ ทีแรกมันก็บ่คิดว่าสิปลูกผักขาย ทีแรกก็ปลูกบักพริก เออ ลงบักพริกเบิดละแถวนี่ สวนบักพริก เลย เออ เฮ็ดบักพริกขายนำเขาเจ้า ครับ ก็สิเซานั่นก็เพราะว่าบักพริกนั่นมัน เฮ็ดจั่งใดล่ะ เวลาบัดมันอันนี้มา เพิ่นว่ามันลงหั่นน่ะ โอ้ย มันบ่ได้ดอก คันเวลามันบ่เป็น เพิ่นว่ามันมีอยู่ราคาน่ะ ครับ แต่ว่าเวลาสิเก็บ เพิ่นเริ่ม เพิ่นว่าลงบาด ผู้เก็บนี่เพิ่นคงที่เด้ ว่าโล 5 บาท โอ้ สมัยนั้นบ่หลุด บาดผู้ขายลงมาฮอดโล 12 บาท โอ้ย ไปบ่ได้ดอกว่า ก็ตัดสินใจโละเลยบาด ก็มาปลูกผักปลูกหยังนี่ละ จั่งซี้ละ ครับ ปลูกผักปลูกหมี่ ปลูกบักอือบักแตงไว้ บักเขือสอง เฮ็ดเป็นร่องบักเขือไว้ แต่ปลูกสองสามแถว บักเขือซื้อพันธุ์ตลาดล่ะ พอดีมันเป็นขึ้น เขาเจ้ามันใกล้ทางเนาะ มันก็เห็น หรือบักแตงหยัง เขาเจ้ามันก็แนมมาเห็นบาด มาซื้อมาหยัง มาท่าทางอยู่ตัว ก็เลยว่า ครับ ปลูกไว้ก็บ่ได้ขายยาก เขาก็มาซื้อเองเนาะ ก็เลยเฮ็ดมาโดนเติบละ จนว่ามาคิดใหม่นี่ล่ะ มาคิดว่าสิขยายพื้นที่ปลูกผักลงไปทางใต้ ทางนี้สิไว้แต่เฮ็ดกกไม้กกตอก ปลูกกล้วยปลูกอ้อยไว้แต่กินน่ะนะ ครับ ทีแรก เอา พ่อครับ บาดโซนทางนี้เฮาปลูกไม้ป่า ไม้ต้นยืนต้นนี่ได้จักปีพ่อ ฝั่งนี้เฮาบาด ฝั่งนี้มันปลูกได้มา 4 ปีแล้ว โอ้ 4 ปี ปีต้นไม้ใหญ่ก็เลยขยายไป เออ ปลูก พอดี พริกผักไผ่ญี่ปุ่น ตั้งแต่กี้ก็ปลูกแซมก็ปลูก โอ้ ปลูกหยังอยู่ เห็นบ่ ครับ เป็นแปลงไว้น่ะ ก็ไว้แต่แปลงปลูกของล่ะ โอ้ ทีแรกนี่ก็คือปลูกกกกล้วย เออ กกพร้าว ไว้ เออ กกพร้าวไว้ แต่ว่า เฮาก็ปลูกต้นไม้น้อย เออ แซมมา แซมอยู่ ม่วนมัน ม่วนนี่บ่ทันใหญ่ โอ้ พอได้ตอนนั้นก็คือสิได้รุ่นน้อยก่อน เออ ก็ได้กินรุ่นน้อยไปจังซี่นะ โอ้ ได้กินนำ ได้ขายนำ เออ ได้กิน นำขายนำ บาดพอดีมาหลังๆ นี่ ไม้มันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว โอ้ แต่ว่ากกกล้วยเฮานี่เอาไว้แถวกลางเลย เออ กกกล้วยนี่ ครับ กลาง โอ้ ยังต้นกล้วยเฮานี่ก็ถือว่ายังต้นใหญ่อยู่ตัวพ่อบาด เออ ใหญ่อยู่ เนาะ ต้น เออ ก็ยัง ตัวนี้มันอยู่นำกัน ปลูกวังปีกายนี่ละนี่ บ่ครับ เออ ม่วนน้อยๆ แต่ว่าม่วนนี่ละ ปีกายเบิดนั่นล่ะแซม โอ้ ตัวนั้นก็ปลูกปีกายคือกัน แต่ว่ามันต้นใหญ่ไว้ ม่วนกล้วย ครับ ไข่นั่น บาง ม่วนนี่ ต้นกล้วย ต้นพร้าวเฮานี่ สังเกตเบิ่งนี่ ระยะห่างเฮาเฮ็ดจักเมตรพ่อบาด คันปกติแล้วมันก็นี่ต้นหนึ่งมานี่ต้นหนึ่งเนาะ มันก็สิ โอ้ ครับ ประมาณ 4 5 เมตรหรือ โอ้ 6 เมตร ต้นที่เพิ่นวาย เออ ต้นนี้มันตาย โอ้ มันตาย ตายสองสามต้นอยู่ดอก ครับ มันบ่ได้เบิ่งรักษาเอา แบบว่ามันบ่ได้จริงๆ จังๆ กับมันนะ ปลูกไว้ต้นใดใหญ่ก็เอา คันต้นมัน ครับ บ่นี่ก็คือแซมบักหมี่ลงไปใส่ไว้ โอ้ แซมกกบักหมี่ กกบักม่วง ต้นใดขึ้นก็ขึ้น เออ ขึ้น ตัวใดขึ้น ตัวใดสิได้ก็คือ ครับ เอาตัวนั้นถิ่ม จงไว้ตัวนั้นจังซั่น เว้าคือว่าแบบว่าเฮาปลูกกก อันบักฮุ่งไว้นี่ก็ แม่น ซั่วต้นบักม่วง เออ สิได้กิน บักฮุ่งได้กิน อันนั้นใหญ่ก็บักฮุ่งมันก็สิ โอ้ ส่ำมันสิใหญ่ก็ตัวนั้นก็เป็นหน่วย ครับ สินะ เฮาต้องปลูกไว้ เออ ให้ ปลูกแซมกันไว้ แซมกันไว้หลายๆ อย่าง เออ หลายๆ อย่าง ตัวใดมันสิ ครับ ใหญ่ก็ถือว่าตัวนั้นมันสมบูรณ์ก็จงไว้ คือบักน้ำเต้าบ่พ่อนี่ เออ บักน้ำเต้าเฮานี่ก็ปล่อยเลื้อยมาเลย เออ ปล่อยมานี่ละ โอ้ นี่สามหน่วยพุ้นตัวพ่อนี่ แม่น สามสี่หน่วยพุ้น เนาะ เออ โอ้ ก็ได้ขายม่วนนี้บาด เออ ที่จริงมันตัวนี้มันก็โดนแล้วล่ะ แต่ว่ามันเป็นเครือเก่ามัน โอ้ เออ เครือเก่า พุ้นละ รุ่นพุ้นละ เครือเก่านี่ก็ยังออกหน่วยคือเก่า อยู่ ออกคือกัน โอ้ คันมัน ครับ ต่อยอดได้มันก็เป็นหน่วยเป็นละมังนี่ มันอยากยืนแน่อยู่เด้ โอ้ บ่ให้ตายง่าย โอ้ย ง่ายก็คือระบบน้ำให้มีน้ำ แม่น ขณะนี้เฮาก็จะให้มันขาดน้ำนี่เป็นไปเบิดนั่นล่ะ ครับผม โอ้ ตัวนี้ ก็งามไปเบิดเลย แม่น แต่ว่าคันขาดน้ำแน่มันก็หน้าแล้ง มันก็คือว่าล่ะ ต้นนี้ต้น ต้นนี้หยังพ่อ บักแซว โอ้ แซวนี่เขามาปลูกไว้คือกัน ปลูกคือกัน ว่าแต่กิน มันมีบักแซวนี่ล่ะ โอ้ มันก็ได้กินแต่ปีกายพุ้นนั่นล่ะ โอ้ กำลังออกดอก เออ นั่น กำลังออกดอกใหม่เลย หน่วยน้อยกำลังจ่อขึ้นมาอีก จักปีพ่อนี่เขาบักแซว ตัวนี้ก็ 3 ปี โอ้ 3 ปี เออ นี่ 3 ปี ได้กินหน่วยตั้งแต่ เออ ปีแรกอยู่บ่พ่อ เออ บ่ ปีสอง โอ้ ปีสอง เออ เริ่ม แล้วปีนี้ละ เริ่มมา 2 ปีมานี่ ปีแรกก็บ่เท่าไหร่ บ่เป็น โอ้ ปีแรกนี่ก็คือยัง แม่น ต้นน้อยอยู่ แม่น ครับ แม่น เริ่ม 2 ปี เออ 2 ปี 3 ปี เพราะว่าไม้คู่มื้อนี่เขาเจ้าติดตามา โอ้ มันเป็นเร็ว ตอนมานำแน่ แม่น มัน ครับ มันบ่ได้เอามาปลูกธรรมชาตินะ บ่คือแต่ก่อนนี่ บ่ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นสิหาแนวใน คู่มื้อนี่เขาเจ้าหาแนวตอนกิ่งตอนตามา มันเป็นเร็ว คราวเดียว คราวเดียว ปีเดียวก็ได้เริ่มแล้ว ครับผม บ่ได้รอ 5 ปี บ่ 6 ปียากเลย คัน ปกติคันพันธุ์แต่พ่อแต่แม่นั่น โอ้ย ก็บ่ใหญ่บ่เป็นเด้ ต้อง 5 ปี สูงแล้ว 6 ปีเด้จั่งเป็น สูงแล้วสูงอีกเนาะพ่อเนาะ แม่น แต่ว่าคันของเขาเจ้าขายมาติดตามานี่ ทันกินนั่นก็บักเฟืองหวานเด้พุ้น โอ้ สุกแซวอยู่ ครับผม เออ กินตั้งแต่ปีแรก สอง เออ ปีแรก บักเฟืองหวานเด้นั่น โอ้ แต่ว่าสุกแซวอยู่คือกันเด้อ บักเฟืองหวานก็ได้ บ่ค่อยมีผู้กินเดี๋ยวนี้ เฮาก็แซมกันไปกันมา เออ ต้นพร้าว โอ้ พ่อ บักพร้าวเฮาสิออกจั่นแล้ว ตัว เออ ออกแล้ว นะ เริ่มออก จั่นแล้ว เริ่มแล้ว เออ สามปีบ่พ่อนี่ เออ นั่นที่ละ หมู่มันตัวมันตายก็รุ่นเดียวกันนี่ละ ปลูก โอ้ แต่ว่ามันบ่เป็นก็เลย ม่วนนั่นก็หาต้นน้อยมาแซมไว้อีก ต้นใดมันตายก็ปลูกแซมใหม่ แซมใหม่ เออ ปลูกใหม่ แม่น สลับกันอยู่จั่งซี้ล่ะ สลับ อยู่จั่งซี้ล่ะ โอ้ จั่งว่าต้นเพิ่นสิบ่ท่อกันเนาะ บ่ บางต้นนี่ก็สิสองปี เออ ต้นนั้นสามปี เออ คือวายลงก็เอาปลูกใหม่ เออ โอ้ นั่นซั่นสิซ้ำกันเนาะพ่อเนาะ เออ นั่นรุ่นเดียวกัน โอ้ ตัวนี้ ม่วนนี่แต่กี้มันบ่ได้ปลูก โอ้ เพราะว่าปลูกผักปลูกหยังเป็นแถวนี่ ครับ ต้นนั้นกับต้นนั้น เพราะว่ามันจงช่วงไว้จั่งซี้นะ โอ้ เพราะมันบ่งำกันว่า บาดนี้ก็เลยโละแล้วก็เอามาปลูกใหม่บาดนี้ เห็นบ่ ครับ นี่ก็เป็นพุทราบักทัน เออ ก่อน ตัวนี้บักทันสามรส โอ้ แซมไปเรื่อยๆ เออ แซม มา คันมันใหญ่ก็คือ ใหญ่ คือส่วนนั้นนี่เริ่มจะเป็นไม้กินผลเนาะ ทั้งเบิดแล้ว แม่น ครับ โอ้ กกกล้วยก็ยังงามตัวละพ่อเนาะ เออ กกกล้วยก็ปลูกปีนี้ละ ปีเดียวกันปีแรกนี่ล่ะ เป็นพันธุ์หยังล่ะพ่อ ตัวนี้บ่ ตัวนี้มันสิเป็นอยู่หลายพันธุ์อยู่ ตัวนี้บักกล้วยไข่ อ๋อ กล้วยไข่ เออ ตัวนี้มันหน้าแล้ง แต่ว่าหน้าฝนก็ออกงามอยู่ กล้วยไข่นี่มันสิมีอยู่นี่ เอาไปบ่มไว้เครือหนึ่งแล้ว ครับ ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพ่อเนาะ เออ นี่กล้วยไข่ก็ สองสามกออยู่ดอก นอกนั้นก็เป็นกล้วยน้ำว้าแหน่ กล้วย อันนี้หอมทองแหน่ ครับ แล้วก็กล้วยตีบห่อข้าวต้มนำแหน่ กล้วยตีบที่เขาห่อข้าวต้มมัดน่ะนะ ครับ อู้ ย่างมานี่ว่าแม่น เออ แซ่บเบิดทุกอย่างเลยพี่น้อง แซ่บ ก็มี แซ่บไว้ เป็นผักหยัง เออ ก็ผักเสี้ยนบ่พ่อนี่ เออ ม่วนนี่ผักเสี้ยน โอ้ ผัก เสี้ยน ที่จริงแล้ว ตั้งแต่บ่ทันได้เอาเฟืองปูนี่ มันสิป่าผักเสี้ยน มันสิมีอยู่แถวนี่ล่ะ โอ้ ที่เดียวเป็นป่าผัก เสี้ยน เออ มันอยู่ในคูจังซี่ล่ะ ก็เลย เขาก็คั้นส้มขายอยู่นี่ล่ะ ครับ โอ้ บาดนี้เป็นป่าบักเขือเด้พ่อ เออ บาดนี้ก็เอาบักแข้ง โอ้ บักแข้งบ่พ่อ เออ บักแข้งมา โอ้ ใส่เข้าไปไว้บาดนี้ แนมซำหนึ่งสิบ่ฮู้เด้อพี่น้องนี่ เออ ในนี่บ่แม่นว่าต้นไม้ว่างเปล่า มีของกินเบิด เลย นั่นแซมบักแข้งไว้ โอ้ เพราะว่าบักแข้งนี่จังไดมันก็ขึ้นแล้วมันก็เป็นเร็วอยู่แล้ว ครับ ฝั่งนั้นบัดเป็นบักเขือเทศ เออ นี่ครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ เออ ตอนนั้นก็แซมบักเขือเทศไว้ โอ้ สุดพุ้นเด้อพี่น้อง เออ นี่ บักเขือเทศ นั่น โอ้ พ่อเพิ่น แม่น แซมเบิดทุกอย่างเลย ขนาดเป็นต้นไม้ ต้นใหญ่แล้ว 3 ปีแล้วนี่ ก็ปลูกของกินได้ข้างล่าง เออ ได้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ แม่น แม่น โอ้ ทางใต้มันก็แซมไม้ที่มันสิกินได้ง่ายๆ เห็นบ่ ครับ ออกดอกออกหยังไปแล้ว เขือเทศก็ได้ เฮาก็ได้อันหนึ่งแล้วก็ได้อันหนึ่ง แล้วก็ได้ไปจำหน่ายนำตลาดได้เลย เออ โอ้ แบบว่า พี่ ข่าตะไคร้เพียบเลยพ่อ ทั้งพี่มัน แถวข่า โอ้ แถวข่า ว่า จะต้มยอด ลางเทื่อเขาเจ้าก็มาซื้อก็ถอนให้เขานำ นี่พ่อ แถวข่า ผักคือกัน อยู่แถว ตัวนี้พ่อนี่ ฮะ ปลูกไว้กับผักตัวนี้ ผักหอมแข้ง โอ้ย หอมอันนั้น หว่านไว้ถ้ากิน ครับ ย่างมาทางนี้แม่นเบิดเอาโลด เออ อยู่ในฮ่มจังซี่ มันก็สิบ่ มันสิบ่แห้งง่ายนะ โอ้ ก็คือเฮาแต่ก่อนถ่านี่ก็สะแลนเนาะพ่อเนาะ แม่นๆ บาดนี้ก็เลยให้กลายเป็นฮ่มไม้ เออ เลยเป็นฮ่มไม้ แต่กี้ก็ใส่อันนั้นละบังแดดหน้าแล้ง กลายเป็นบ้านเพิ่นได้เกื้อกูลกัน เออ เพิ่นได้มีฮ่มมีหยังกันแล้ว ครับ เพิ่นก็พออยู่กันได้ โอ้ นี่ครับ คันปลูกอย่างเดียวก็บ่ทนแมงเด้ แต่คันปลูกหลายๆอย่างสมกันนี่แมงมันก็สิงงไปคือกันล่ะ สิกิน ครับ เมื่อใด พวก แต่บ้าน แมง นอกนี่ก็ยังงงเลย บ่ว่าแต่แมงแล้ว แต่ว่าคันเฮ็ดอย่างเดียวนี่ โอ้ย ถืกใจมันขนาดเลย พวกแมง พวกแมลง ครับ พวกมันกินนี่ แต่ว่าคันเฮาปลูกหลายๆอย่างสมกันจังซี่ ครับ มันสิงงคือจังใด โอ้ จังบ่กิน นี่เบิ่งติล่ะครับนี่ เออ ตัวนี้ก็แม่น พุ้นหนาน เออ พุ้นแม่นเบิดเลยน่ะ เออ เฮ็ดทางไว้ นี่ เพิ่นเขือ เทศ เออ ฝั่งนี้ก็เขือเทศ แล้วก็ เออ กับบักแข้ง บักแข้ง เนาะพ่อเนาะ เออ กินบาดบ่มีต้นใด บ่มีแมงมากินเลยบาด เออ งงไปเลย มันบ่ฮู้ว่าสิกินตัวใด คันเฮ็ดอย่างเดียวน่ะมันกินดี แต่ว่าคันเฮ็ดหลายๆอย่างน่ะ เออ มันเริ่มสิบ่ฮู้แล้ว มันงง มันคือกันล่ะ ครับ แรก ผม ก็ได้ โอ้ ตัวนี้ก็คือปลูกไว้ให้มันอยู่กับหม่องนี่บ่ให้ว่างเลย เออ แต่ว่าให้มันเป็นไม้แซมกัน ตัวใดมันได้ใหญ่ก็กินไปซั่นนะ เกื้อกูลกัน โอ้ เออ พ่อบ้านเฮาสังเกตเบิ่งนี่ บ่ค่อยมีหญ้าขึ้นตรงนี้ บ่ บ่ เฮา คันเฮา ฟังบ่ คันเฮามีเฟือง ปลูกหยังก็ซ่าง เฟืองปกมันสิบ่ค่อยมีหญ้า โอ้ นี่ นี่เฟือง เฟืองไถนาเฮานี่บ่ แม่น เฟืองตัวเขาบ่อัดเป็นก้อนนะ โอ้ ตัวใดเขาถิ่มเฮาก็เอา ครับ รถไปหยังไปแก่เอา อู้ ซุ่มตัวเนาะพ่อเนาะ ซุ่ม ซุ่มฮอดฮาก พี่น้องเด้อ คันมีเฟืองปกนี่มันสิ ไม้อิหยังก็ซ่างมันสิบ่แห้งง่าย โอ้ บ่แห้งง่าย แล้วก็กลายเป็นต้นไม้น้อยบ่ขึ้น เฮาก็ มันก็ซุ่มโดนน่ะนะ ครับ เอานี่พ่อเฮา มันแตกต่างเนาะ แต่เฟือง แตกต่างกัน บ่ปกกับปกแตกต่าง โอ้ นี่ ตัวนี่ครับ นี่มาสังเกต เบิ่งติล่ะ ฝั่งนี้สิเป็น มีแต่หญ้าบาด ทางนี้บ่ได้ปก มันก็มีแต่หญ้า พอตัวนี้ปกคลุมมาบาด กลายเป็นหญ้าขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ แล้วก็ได้ฮอด บาดนี่ ฝุ่นปุ๋ย ฝุ่นน้ำหยังมันก็บ่แห้งง่ายน่ะนะ มันก็ได้อยู่โดน ครับ เอาพ่อครับ บาดสังเกตเบิ่งนี่ ท่อระบบน้ำของพ่อนี่ต่อไว้เลยตัวนี้ ต่อไว้เลย โอ้ คิดว่ามันแห้งครับ เว้านี่ก็คือหดน้ำนี่บ่ได้ลากสายคือแต่ก่อนตัวนี้ บ่ แล้วเฮ็ดไว้อยู่ดอก สายมันลางเทื่อก็ คือข้างนั้นก็ ครับ ข้าอยากหดไปทางไปหยังจั่งซั้นนะ มันไง คือต้นไม้กกกล้วยเฮา เลาะกกกล้วย ตัวใดมัน ต้นเฮาสิใส่น้ำหลายๆ เฮาก็จั่งใส่สายหดเอาจั่งซี้นะ ครับ คันม่วนคือจั่งซี้ก็ใส่สปริงเกอร์แล้วก็แล้วดอก เอา ตะกี้พ่อก่อนสิได้มาอันเฮ็ดสปริงเกอร์นี่ได้ลากสายก่อนบ่นี่ ก็ใส่สายแล้ว ที่แรกบ่พ่อ แม่น นี่ได้กระตังนี่ โอ้ ได้กระตังอยู่นี่ มันก็ใส่สาย ครับ ดึงหด บาดพอดีมันใหญ่ขึ้นมาเนาะ มันใหญ่ขึ้นมามันก็บ่ไหว เริ่มสิบ่ไหวแล้วสายน่ะ ก็เลยวางแผนใหม่ เลยวางแผนใหม่ว่าคันมันใหญ่ขึ้นมานี่ บาดเฮาสิมาลากสายหดนี่มันก็สิบ่ทั่วถึง ครับ ก็เลยวางระบบใหม่บาด ครับ ก็เลยใส่นี่ละ ระบบนี่ละไว้บาด ระบบนี่บาดนี่พ่อใส่แป๊บนี่เบิดประมาณจักบาท พ่องบเฮานี่ แต่ว่ามันใส่แบบว่ามันใส่คือโซนนี่มันก็กับโซนพุ้นมันก็บ่คือกันเนาะ โอ้ เพราะว่าต่างกัน แต่โซนนี่ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทอยู่ดอก โอ้ นี่ล่ะ คือต่อไว้ประมาณนี้เลย ต่อไว้เลย หม่องนี้ก็คือหม่องนี้ประมาณจักงานถึงงานบ่พ่อนี่ บ่แม่นสิ 2 งานอยู่บ่ โอ้ 2 งานเนาะพ่อเนาะ สิประมาณ 2 งานอยู่ดอก ครับ อู้ หลายเติบอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ หลายเติบ จากหั้นมานี่ 2 งานอยู่ดอก คันบ่ว่า คันมันฮอดสุดพุ้นก็แต่ม่วนที่ปลูกประมาณ 2 งาน ครับ ถ้ารวมไปพุ้นบาดนี่ก็ โอ้ มันก็หลายอยู่แล้ว หลายอยู่แล้ว เนาะพ่อเนาะ รวมที่ ครับ อันเป็นที่ แต่ว่าคันม่วนปลูกนี่ประมาณ 2 งาน ม่วนนี่ เพราะว่ามันอ้อมกันก็หลายอย่างเนาะ อ้อมกันหลายอย่าง โอ้ ตรงนั้นบาดนี่ระบบน้ำนี่พ่อเจาะบ่พ่อหรือจั่งใด บ่ ระบบน้ำมาแต่พุ้นแล้ว แต่สาใหญ่ โอ้ นั่นสาใหญ่ โอ้ ดีแน่คือเฮาได้เปรียบคือมีสาอยู่หั่น สาอยู่หั่น โอ้ ใส่น้ำเบิดปีเบิดแล้งเลย โอ้ย เบิดปีเบิดแล้ง เป็นสาชลประทานบ่พ่อ คุณเป็นสาสาธารณะ โอ้ แบบว่าแต่กี้เป็นป่าทำเล โอ้ ครับ บาดนี้เขาเจ้าก็มาออกโครงการเฮ็ดสาธารณะไว้ ให้คนพวกที่อยู่ใกล้ใช้น้ำนี่ละ คือเฮ็ดสาไว้ สาแก้มลิง ใช่บ่พ่อ แม่นๆ โอ้ กักเก็บน้ำไว้ กักเก็บน้ำไว้ถ่าคนใช้กับ โอ้ ผู้เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนจั่งซี่ละ ในชุมชน เฮา หรือว่า ก็เลย โครงการนาเฮาเนาะ แม่น แต่กี้เป็นป่านี่มันเลี้ยงได้แต่ควาย โอ้ ที่แรกน่ะ แต่ที่แรกมันเป็นที่ทำเลเลี้ยงควายซื่อๆ ครับ บาดนี่มันบ่มีประโยชน์อิหยังในบ้าน ควายงัวมันก็เริ่มบ่หลายเนาะ แต่กี้ เริ่มบ่ค่อยเลี้ยงคือแต่ก่อนแล้ว เดี๋ยวนี้มันคนก็เลี้ยงแบบโตสองโตนั่นนะ เขาก็เลยมาออกโครงการเฮ็ดเกษตรบาด ครับ เลยจกสาแล้วเขาเจ้าก็เอาปลามาปล่อยนำ เพราะว่าให้ชาวบ้านนี่ตึกแหตึกหยังกิน ครับ พอได้มีหม่อง บาดนี่ก็เลยแถวนี้ พวกเฮ็ดสวนก็เริ่มเฮ็ดนี่ล่ะ ครับ โอ้ พ่อก็เฮ็ดมาตั้งแต่ปีพุ้นเลย แต่เขาเฮ็ดสาพุ้นล่ะ โอ้ ได้หนองสามาแล้วก็ โอเคเลย พอแต่เขาเฮ็ดสามาแล้วก็เริ่มสิเฮ็ดสวน ครับ กลายเป็น น้ำพอใช้เลย แม่น แต่กี้ก็บ่ได้เจาะเนาะ มันก็ เฮ็ดก็เจาะบาดาลนี่ น้ำบาดาลนี่ ปกติเอาเฮ็ดหยังบ่งามเด้ มันสิแบบเป็นน้ำกร่อย แบบเป็นน้ำ ครับ แบบบ่มีสารอาหารอีหยัง คือเอาขึ้นมาจากนี่เฮาก็ฉีดพ่น มันสิบ่มีสารอาหาร มันบ่มีสารอาหาร ไม้บ่งาม โอ้ หดสวนก็บ่งาม ครับ คันมันน้ำเจาะเด้ โอ้ น้ำเจาะนี่คือต้องเฮาเอาพักใส่หนองสาก่อน คันน้ำเจาะ แต่กี้ไปหดสวนพุ้นเนาะ ครับ ก็สูบจากส้างนี่ก็ลงสาตัวนั้น โอ้ แล้วก็สูบตัวนั้นขึ้นหดเอา หดสาที่เฮาอยู่หั่น แม่น ต่อเลี้ยงปลาปีนั้นเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวเฮาจั่งไปเบิ่งพุ้นเนาะพ่อเนาะ เฮาเบิ่งโซนนี้ก่อน ตัวนี้มันต้องเอาขึ้นใส่บ่อพักไว้ โอ้ มันจั่งสิมีสาร คือเอาขึ้นมาพ่นเลยก็ได้อยู่ แต่ว่า ได้อยู่ แต่สารน้อย บ่งาม บ่งาม มันบ่งาม คือว่าเฮาต้อง มันเป็นน้ำซื่อๆ แต่ว่ามันบ่มีสารอาหารนำ มันเลยหดหยังมันก็บ่ค่อยอยากงามนะ ครับ ก็เลยคิดใหม่บาด เอาน้ำนี่หดตัดต้นนั้นลงใส่สาพุ้นบาด ครับผม เอาไปหดฝ่ายพุ้น ก็เลยเลี้ยงปลากินหน้าฝนนำ ครับผม คือว่าหน้าฝนมันมีน้ำมีหยัง เฮาก็เอาปลามาปล่อย น้ำธรรมชาติแน่ มาปล่อยเลี้ยงกิน ก็ว่ายามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่ มันก็เบิดคือจั่งซี่ล่ะ น้ำก็ลดลงมา น้ำมัน คันแม่นเฮาไว้มันก็บ่ได้ เพราะว่าปลาปูมันต้องเลี้ยงกิน กินแต่ กินเฉพาะมาเกี่ยวข้าวกับ นี่ล่ะ ให้มันเบิด ครับ ช่วงนั้นคือเฮาถ่าน้ำฝน ง่าย ช่วงนั้นน้ำฝน ดำนาฮอดเกี่ยวข้าวพอดี เกี่ยวข้าวบาดปลามันก็สิใหญ่เด้บาด ครับ คราวเดียวเนาะพ่อเนาะ คราวเดียวบาด พอดีเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเฮาก็เริ่มกิน เริ่ม